Kinaana? Ilisarivisiuk? Tassa Miltoni. Noahliaasiit, ilaa Noah illit, ilaa, illit imaakkavit. Sikkerneq, taanna kammapput Miltoni pulaartorisinnaavarput. Ilaa illilliaasiit. Taava takuuk aana tipaatsulluni pulaartoqarujoorpoq Miltonimik. Noah, tassa ilaa, pulaartoqarujussuuvugut ullumikkut tallimanngornermi. Ilaa. Suu. Qanoq? Aappi. Nerisissavakkit, aamma Miltoni nerisissavara. Taava nerisikkumaarpassi Noah. Tavlimukalaareerutta ullumikkut qassinngornerunersoq sammilaarniassavarput. Ilaa, takuuk unaliaasiit. Unillutit, ilaa, nej, bliv der. Bliv der. Uninngarujussuaq taava tassa. Qorsuk, ilaa. Taava meeqqat qanormaa ittarpugut? Tassa tallimanngornermi. Ta, li, ma, ngo, neq. Ilaa. Taava ullumikkut Noakkut Miltonilu, ilaa, tuut marluk, tassa tallimanngorneq 22-ani marsi. Taava aamma ukioq aamma ilannguttarparput. 2019. Ilaa. Taamaappoq. Noahlu Miltonilu Sikkernerlu isiginnaartusi nalliuttorsiortut tamaasa pilluaqquassi. Taamaappoq. Ilaa Miltoni. Suu. Noah, tipaatsungaartutit takusinnaavakkit, aamma paasisinnaakutsoorpara tassa kammaarannguarput ullumikkut pulaarmat. Taava aana. Nerisussaavutit. Tallimanngorneq meeqqat. Tassa aamma isumaqarpoq nalunngilluinnakkatsinnik meeqqat ilanngutassiisarfiat ullumikkut. Ilaa. Miltoni oqaluttuutissavakkit. Qanoq ingerlariaaseqarnersugut. Noah nerisilaarallu. Taava aat Miltoni massakkut nerisissavara. Nerissavit? Aat. Aana mamarisaa. Hov. Ta, ta, ta. Nej, bliv der. Ej. Takuuk nerersuataassaaq. Eqqissivilluni maani. Neriniaruk, ilaa. Miltoni Noahlu Sikkernerlu maani tallimanngornersiorujoorpugut. Ilaapajuk nuanneq. Naaguna. Kammaaqqakka nerinerani. Tassa isiginnaartusi ullumikkut tallimanngornermi ilissinnguit ilanngutassiisarassi. Ilaapajuk. Tassa massakkut ullumikkummita kikkut ilanngutassiissappat Milton? Imaakkami ilaa, tallimanngornerit tamaasa meeqqat ilanngutassiisarput nassiussinikuullutik. Ilaapajuk. Tassa assinnguit qulit missaanniittut ullumikkut pisussaavagut. Qanoq? Iipilitulaassavit immaqa? Okay. Iipilitulaartarami. Nerissanera takutigu. Nererujoorpaa iipili. Iipilitortarami. Nå, tassa oqaluttuuppakkit Miltoni meeqqat ilanngutassiisarput nassiussisaramik peqataarusullutik Sikkernerup Noahlu silarsuaani. Ja. Tassa taamaappoq. Tassa aallartinnariaruttami immaqa ilaa. Miltonimut aamma assit takutittarumaarpakka Noahmullu. Oj. Kikkummita ullumikkut ilanngutassiissappat? Aallartitta aat, meeqqat. Una peeriarlugu. Atortunnguarput tigoriarlugu. Siulleq sammiinnariartigu. Miltonikkut Noallu nerineranni meeqqat uagut, aat. En, to, tre, nu! Taava kinannguaruna. Hej. Qangali nassiusserusuttarlunigooq kiisami nassiussisoq. Tassa uanga ateqarpunga Randi Lukassen. Nuumminngaanneerpunga, arfineq-pingasunik ukioqarpunga. Kangillinnguit Atuarfiani 3.B-mi atuartuuvunga. Nukaga Nivi aggustimi atualissamaarpoq. Ai, takuuk Milton, takuuk. Randigooq. Arfineq-pingasunik ukiulik Noah. Oj. Nukaagooq aamma aasaru atualissamaarpoq. Taava immaqa atuarfeqatigiissapput ilaa. Randi, qujanarujussuaq nassiussannut, imaallaat aamma uagut meeraqatitillu Miltoni Noallu takulaarpatsigit. Ilaa. Taali. Aappaat. Nukappiarannguit soorlu marluk. Aamma assi marluugamik ataaseq soorlu una qanoq oqaluttuartoq. Atagu, qanorooq. Angu, kisitseqqaalaariarluta. En, to, tre, nu! Angutimmarimmik ateqarpunga 8 år. Nukagalu Joorut ataatsimik ukioqarluni. Spilleraangama isiginnaartarpaanga unnuk kulturisiorfimmi politiit alakkaratsigit nuanneq. Isiginnaarlusi nuannaraatsigit meeqqat tamaasa paajeerpagut Angutimmarik Joorullu Maniitsumiit. Wow! Takuuk Angutimmarik Joorullugooq aneerlutik kulturisiorlutik politeeqarfimmiillutik aamma assilisissimasut. Aamma takuuk Noah. Paajuk, isiginnaartarpaatigut aamma Noah. Qujanarmi. Angutimmarik Joorullu qujanarujussuaq aamma ilissi peqataarusullusi nassiussigassi. Takoqqikkusukkaasiliaasi. Nå. Pingajuat. Miltoni sorujuuvoq. Pingajuat. Atuaqatigissavinga. Aallartissaaq. En, to, tre, nu! Hej, Sikkerneq Noahlu. Aallakaatitsigaangassi isiginnaallattaasarpugut, aana atsama assiligamitigut nassiukkumallugulu. Inussiarnersumik Alexander Inuuterlu. Ai, Milton takupajuk. Åh, taava ersittuguagu Noah marluk siullerluta. Taali. Qujanarujussuaq aamma, Milton, nej. Bliv der. Qujanarujussuaq nassiussassinnut, imaallaat aamma atsap nassiussisimagami ilaalaarpusi. Ilaa. Taali. Milton inissitsilaarlugu. Milton, kom her. Bliv der. Dæk, bliv der. Immaqa neriseqqilaartugutsigu aat. Ipilitorteqqilaarlugu. Ujarlerpaluppallaaqaaq. Nå, tassa. Alexander Inuuterlu, qujanaq aamma ilissi nassiussassinnut, inequnaqaasi. Massakkullu aat. En, to, tre, nu! Alai, Sikkerneq Noahlu. Uanga ateqarpunga Tuva, sisamanik ukioqarpunga, Sisimiuninngaanniit Sarfannguanut nuunnikuuvugut anaana ataatalu. Aasaru nuununnguatitaartussaavugut erininaqaaq. Aamma helikoptererluta Sisimiuliartussaavugut Sarfannguit sikunikuugami umiatsiarsinnaannginnatta. Meeqqerivik Naasunnguamiittarpunga akittagarneq nuannarivara. Tegnefilmit dinosaurusit isiginnaassallugit nuannarivakka, dinosaurusillu pinnguakka amerlasuujupput. Sisimiuniittut ilaqutarpassuagut paajeerpakka, meeraqatikkalu sineriammiittut tamaasa ajunnginnissaanik kissaallugit. Tuva Sisimiuniik. Sisamanik ukiulik Sarfannguaniit. Ai, takkuuk. Aamma illit, Noah. Aana takkuuk. Pikkorilluni aamma takkuk peqataarusuttoq. Ai, Tuva, qujanarujussuaq nassiussannut, aamma ilaa Noahp dinosaurit aamma nuannarisarpai isiginnaassallugit. Noah, illit soqutigisali aamma Tuva. Tuva, qujanarujussuaq nassiussannut. Aat, aamma. Kisitseqatigisinga, Milton. En, to, tre, nu! Ukua nassiutilaarpakka: Maannguaq Petersen aamma Miitinnguaq Petersen. Maannguaq tallimanik ukiulik titartaagami Sikkerneq Noahlu. Aasamut atualertussaq aprilimi arfiniliisussaq. Miitinnguaq 4 år nammineq aamma titartaagami assilequsoq. Ai, titartaallaqqik ilaa. Uumma ila. Haa, Noah, takkuuk. Oi. Taali, qujanarujussuaq aamma ilissi peqataarusullusi nassiussinikuugassi, imaallaat aamma ilissi meeqqat allat, immaqa aamma ilaquttasi, uagullu takulaarpassi. Ila. Aa, taali. Aat, aamma niviarsiaraasut takusinnaavara. En, to, tre, nu! Arnannguaq Simeonsenimik ateqarpunga, qulaaluanik ukioqarpunga. Kangaatsiaminngaanneerpunga. Junior WOWOW isiginnaarlugu nuannaraara. Kangaatsiami atuartuuvunga, kammalaatikkalu aneertarpugut pinnguartarfimmi. Aggustimi qatanngutitaassamaarpunga, erinigivara. Oi, Arnannguaq. Soorlu aamma aatsaannguaq ilaa, nuunutitaalersoq aamma Tue Sarfannguaninngaanniit qatanngutitaarluni aamma illit. Oi, takkuinequnaq nuunu qatanngutitaassamaartoq. Haa, Noah. Ai. Kangaatsiarmiut aamma tamaasa halortinniarigit illinnguaq. Arnannguaq, qujanaq aamma illit nassiussannut. Takkuugaasi Miltonip susoq una. Immaqaana nukalaartoq. Sammeqqulluni. Takkuuk. Sorujoq. Haa? Aapannak. Nå, ingerlaqqinniarta. Kisitseqatigisinga meeqqat ilissi. En, to, tre, nu! Hej. Belinda Siegstadimik ateqarpunga, sisamanik ukioqarpunga. Aprilip 25-ani tallimanik ukioqalissuunga. Junior WOWOW isiginnaarlugu nuannaraara. Meeqqerivik Puisimiittarpunga akullerni. Sapaammi Norsaq HC-mi håndboldertarpunga. Anaalerilerluta cowboyisaarnikuuvunga. Meeqqat tamaasa baajeerpakka, Belinda Siegstad Aasiaat. Oi! Nå, Milton aggertilaareerlugu, aggeqqulaarlugu. Milton, kom her. Dæk, lige der. Nå, Belinda Aasianninngaanniit cowboysuusaarsimasoq aamma. Håndboldertarpoq. Wow! Qujanarujussuaq Belinda, qanoq håndbold, neriuppugut håndboldi aallulluarumaarit ilaa. Qujanarlu nassiussannut, cowboysuusaarsimasoq takkuuk Belinda. Aasianninngaanniit. Aasiammiut aamma illit halortikutsuussavatit ilaa. Qujanaq nassiussannut. Taali? Nå, atagu. Milton neruusarsuagaa. Nuunuarannguaq. Nuunuminiarannguaq. Atagu takoriartigu, en, to, tre, nu. Kinaana? Hej Sikkerneq Noahlu. Mikkilimik ateqarpunga, sisamanillu qaammatitaaqqammerlunga. Qaanaami inunngorpunga, assattornerlu mamaralugulu nuannaralugulu. Hinnarik Qaanaamiimmat koncerterakku tujuuluaqqamik tunisittunut ilaagama aajuna tujuuluarartaara atorlugu angigilaarpara aatsaat immaqa ukiut sisamat tallimallu qaangiuppata naammagilerumaarpara. Nå, ajunngilaq, ajunngikkisi, meeqqat tamarmik baajeerpakka. Inussiarnersumik Mikkel. Takkuinequnaq. Qaanaaminngaanniit takkuuk. Ai, taava tassa ila, Hinnarik Qaanaamiimmat ila erinarsoriartorami. Taava Mikkili iluatsitseqataasunut ilaasimagami tujuuluarannalluni. Mikkili angajoqqaavi, Mikkili immaqa aamma ilaqutai, Qaanaarmiut tamaasa baajeertissavasi, qujanarlu nassiussassinnik. Ila. Torrak. Nå. Soorlu immaqa ukua illorarinngikkuniuk, qatanngutiginngikkuniuk, tassa paasissavarput, assinnguaq nuiseriartigu. En, to, tre, nu. Nå, kinaakkikkut ukua. Hej, Sikkerneq Noahlu. Pia Kleistimik ateqarpunga, arfineq-pingasunik ukioqarpunga. Illooraga sarliarpara. Qatannguteqannginnama asasukuluusarpara, imaluunniit asasukuluusarparput, nuannarisarparsi isiginnaarlusi. Tassa aamma Pia illoorannguani sarliarlugu inequnangaarlutik, assilisissimallutik nassippaatigut. Aj, inequnartusi. Uanga ila aamma Pia, paniga, qatanngut, aamma pituarivara uanga. Suu, aamma ila ajunngilaq, qujanaqaaq illoqaqartaratta ila. Taal. Pia, qujanarujussuaq nassiussanut, inequnarluinnarputit. Ila, inequnaq. Nå. Atagu. Aamma, aj, silagissorsuugaa, assilisissimasut kikkunnukua takoriartigit. En, to, tre, nu. Hej, Sikkerneq Noahlu. Uanga Aanimik ateqarpunga, arfinilinnik ukioqarpunga. Ataasinngorpat arfineq-marluliissaanga, aqqaluga Nathanialimik ateqarpoq, pingasunik ukioqarpoq. Isiginnaassallusi nuannaraassi, ullut tamaasa isiginnaartarpassi, aqqaluama Noah nuannarivataarpaa. Noahsuusaartarluni ilaanni. Qujanaq aallakaatitsisalerassi, imaallaat nuannaralusi malinnaalluarluta isiginnaartarpassi, nuannarinnitsisi, Aani, Natanianilu Kulusummiit. Aj, inequnartusi. Qujanarujussuarlu, imaallaat taava Sikkernerup Noahlu silarsua isiginnaartarassiuk. Miltonitut ima ullumikkut pulaartoq, imaallaat aamma takulaarparsi ila. Imaqaana pilitoqqikkusulaarpoq. Milton, come here. Op. Taava ila. Aani, Natanian. Soorunami taanna veriga. Natanialilu. Qujanarujussuaq. Taali. Tassa ilisserpiaq pillusi aallakaatitsisaratta. Ilaa Noah. Aamma ilaartittarputinngunuuga. Oj, takussavigit, taku. Aamma ila, ilinnut ilaarsisartoq. Ilaapajuk. Aa, oqaasinnguasi nuanningaarmata Sikkerneq attortilaarluni. Tassa ilumut ilissinnguit meeqqat ilisseqqissaat pillusi aallakaatitsisarpugut. Qujanarlu nuannarigassiuk. Ila. Taamaappoq. Nå, inequnarluinnaqaat aatsaannguaq ilanngutassiisunnguit Kulusumminngaanneersut. Ullumikkut angumerisinnaasarput kingulleq samminialertarput. Tassa. En, to, tre. Nu. Aluu, Sikkerneq Noahlu, uanga Nukaatimik ateqarpunga, sisamanik ukioqarpunga. Marsip 16-ianni tallimanik ukioqalissaanga, Nuummi inunngorpunga, Upernavimmiuuvunga. Sikkerneq Noahlu isiginnaarlugit nuannarisarpara, inussiarnersumik Nukaati Aronsen. Oj, inuuissioqqammertoq aana. Tassa immaqa naaguna tallimanik ukioqaleqqammertoq Nukaati. Oj, aammagu ila Sikkerneq Noahlu silarsua isiginnaassallugu nuannariga. Taali, ilaa Noah, nuanneraangami attortinneraangami paasillugu nuannarisaraatigut aallakaatitsigaangatta meerannguanut. Ilaa. Taali, Nukaatsiaamma illit qujanarujussuaq peqataarusullutit nassiussigavit. Upernavimmiut tamaasa inuulluaqqutinniarigit ilaa. Taamaappoq. Nå. Tassa ullumikkut aallakaatitsinerput naammassinialerparput. Meerannguit tamaaviisa tamassi ullumikkut ilanngutassiillusi peqataasusi qujanarujussuaq, oqaasinnguasi tamaasa tigulluarpagut, nuannaajummertarpunga assut, kissaammertarpoq uummatera paasigaangakku aallakaatitseriaaserput ilissinnguit meeqqat nuannarigassiuk. Tassa ilissi una pillusi ilaa Noah aallakaatitsisartugut. Suu. Qujanarujussuaq aamma ilissi malinnaallusi ullumikkut isiginnaarassi, tallimanngornersiorluakutsoorlusilu akunneq naalluarisiuk meerannguit eqqaamallugu ilaa unakasik aapatsikkaluttuinnartoq nerilluassagassi. Ilaa. Nerilluakutsooriarlusi mamakujuttulaarsimagussi nuannisarlusi kigutigissarluarluaqqeqqeqqeqqissaassagassi. Ilaa Milton. Meeqqat eqqaamassavaat ilaa. Taama. Assut kaariusipartusikkut piiarlugit ilaa. Nå, Noah. Tassa ullumikkut imaallaat pulaartoqalaarpugut ilaa kammaaqqatsinnik Miltoniminngaanniit. Meeqqat paajarniarsigit Milton, Noah. Bye bye.